ʻO ia nei titahi tātina pōpō i ʻuno he tapu, i vavena ia Hiroiti me Maui, mei ʻoto te paʻoto ono. Na Patricia Lamo i patu i tenei haʻakakai, patu ata tia e Heirai Lehartel, ʻoʻomitia e te pū CRDP. Te pohoʻetina i te faʻe hāmani tuaʻua, e hakakotina no titahi pohoʻetina katahi. Ua tīmata atu te hakakotina ʻeo farani i tomo ai au i ʻoto he paʻoto hāmani, me te tiʻohi kē ana mai o tahipito toʻiki hāmani ia ʻu. ʻAʻe au i vivini te mea i apetia mai ia ʻu, 10 miniti hakakotina aʻu i hemo. Ape atu nei au ma he ʻeo moʻū i te moʻī i toʻu kaokao, ʻo ia hoʻi te ʻite i te hana meitaʻi i nā mea paotū. E vovo nei toʻu maʻakau ma ʻuno te tapu tātina pōpō, taʻu tapu tātina pōpō, e tiʻa ia ʻu e ʻimi pehea te haʻaveke te keu a Maui. Ano ā ʻenā me titahi ʻima manamana, na ia e aʻahi toʻu ʻima, me he mea ʻitetia ai i ʻoto he ata Matrix. ʻO ia te mea hei, i ʻeiʻa tātou e ʻite ai ʻo ai te mea oko. E aha te maʻakau o tahipito ia riki au? ʻAʻe te ava haʻaheitina hana i haʻahuʻi kē i toʻu maʻakau, me he mea, mea mamao te ʻeo o toʻu tau hoa, e kapua au. A hakaʻite mai e aha te COD me te COI. E aha ʻoa te COD, te COI? A ē, complément d'objet. E aha ʻoa te D me te I? ʻAʻe au ʻite. Ma hope mai, e mahaʻo nei au i te tau haʻahuatina. E haʻaiʻi nei au no te haʻavivini me te tiʻohi meitaʻi te haʻaheitina hana i patua e te tumu hakako i ʻuno he papa ʻoa patu. E aʻa au mei ʻoto he pōtano mai. ʻO ia, D no te direct, e te I no te indirect. ʻO ia, e mau ai ia ʻu. E avai nei me te proposition, ʻaʻe, préposition. E vivini nei au te popahitina. No ʻeiʻa, ua haʻapao au e kauteʻe io te fenua o te complément d'objet. Ua haʻatū moʻupu au i toʻu ʻima. La pomme, ʻo ia te COD no mange, no te mea ʻaʻe he proposition i mua o ia, toʻu peʻau atu me toʻu ʻeo moʻū. A Hiroiti, koakoa nui, ʻē ʻē, ua koʻana ia ʻoe. Oko hakaʻua toʻu iʻi no tenei teʻao haʻauō a ia. Mea kanahau ia vivini meitaʻi ʻoe, e hana maeʻa te tau mea paotū. No ʻeiʻa, ʻaʻe au hakaea hakaʻua i te haʻatū i toʻu ʻima, koi te pao nā hora e 2. Ua tihe te ava, ua mau te maʻakau i ʻuno he pōpō maʻita, ʻaʻe au i tiaʻi te haʻatiʻa a te tumu hakako, ua naʻo au i vaho. ʻAʻe toʻu houpo e tūtū aʻa mei tenei popouʻi mai, ʻaʻe toʻu ʻima e ʻū aʻa, mea mahaʻo, mea moʻū toʻu ao, koi te maʻakau i hua mai. ʻAʻe au e hope ia ʻoe, ʻaʻe au e haʻametaʻu ia ʻoe, Maui. E keu nei māua, ʻaʻe au e ʻono nei te tuʻituʻi. E mau nei toʻu maʻakau i ʻuno he pōpō, e koakoa nei au i te tani o hua pōpō i ʻuno he tapu. Me he mea e tihe a te iʻi hou. E keu anatu nei māua, ʻaʻe au e ʻono aʻa te tau numera mei ʻoto mai o te fafa o Tania. E heʻe nei tenei keu a māua me he haʻahiatina. Te kaʻavai o Teuroʻo me toʻu kaʻavai ʻo Faʻaʻie. E taʻaʻau ana, e hio ana te tau toʻiki ma to māua kaokao. Ua tani te oe. Pao te ava hakaeatina. Hakatu ta māua numera. ʻAʻe au e tuʻu ia ʻu i ʻaʻo, me te peʻau atu ia Maui: E avei hakaʻua tāua epo. Ua hua te tau toʻiki i ʻoto to ʻātou paʻoto. I ʻoto te maʻakau o te nuina, ʻaʻe i pao atu nei tenei haʻahiatina. Ua peʻetia ʻo Hiroiti e te tiaʻi toʻiki hāmani, ua hua mai nei i ʻoto o te paʻoto. Mea ʻā, e papauō nei to ia maʻakau. E aha ta ia e maʻakau aʻa? E kofiʻi nei te maʻakau o Hiroiti no te mea i tupu me te tiaʻi toʻiki hāmani, titahi, no te keu pōpō te i koʻe i tihe i te paona. E uō nei ʻo Hiroiti te hakakotina. Pehea ʻoe te ʻite e hakakotina ʻeo farani tenei? A tiʻohi te ata no te haʻamaʻakau atu i te haʻakakai. E hakaʻite nei te ata titahi paʻoto hāmani, i ʻuno he papa ʻoa patu, ua patua COD. Na tenei haʻamaʻama ia Hiroiti te apetina to ia tumu hāmani. Hiroiti, koakoa nui, ʻē ʻē, ua koʻana ia ʻoe. Oko hakaʻua toʻu iʻi no tenei teʻao haʻauō a ia. Mea kanahau ia vivini meitaʻi ʻoe, e hana maeʻa te tau mea paotū. No ʻeiʻa, ʻaʻe au hakaea hakaʻua i te haʻatū i toʻu ʻima, koi te pao nā hora e 2. Pehea to ʻoe ʻite ʻo Hiroiti tenei e teʻateʻao nei? Ma ʻoto tenei tau teʻao, oko hakaʻua toʻu iʻi no tenei teʻao haʻauō a ia, ʻakoʻe ʻā, no ʻeiʻa, ʻaʻe au hakaea hakaʻua i te haʻatū i toʻu ʻima. E ʻite nei tātou ʻo Hiroiti tenei e teʻao nei. E ʻite nei te ʻenata tatau te haʻakakai vaʻana te maʻakau o Hiroiti. Tīmata hakaʻua te keu tātina pōpō i te ava hakaeatina hāmani. Pehea to ʻoe ʻite e heʻe ana tenei keu i te okotina i ʻoto o ʻāua? Ua tihe te ava, ua mau te maʻakau i ʻuno he pōpō maʻita. Tataʻeka paotū te tau toʻiki hāmani e tiʻohi aʻa, ua ʻiʻo e haʻahiatina, e taʻaʻau ana, e hio ana te tau toʻiki ma to māua kaokao. Te tani me te nuina toʻiki, na teia e hakaʻite mai te hakatu o tenei haʻahiatina. I te tanina o te oe, hakatu te numera i koʻana ia ʻāua. No ʻeiʻa, e koho ana i te toʻiki e ʻite ia ai te rē, ia tihe te keu i te paona. E, nuinui to ʻoe maʻakau i ʻuna o tenei haʻakakai, ua ʻite ʻoe, ʻaʻe he toua, ʻaʻe he fafaitina, te faʻe hāmani tuaʻua, i ʻeiʻa e hakakotia ai te pohoʻetina katahi, pakaihi titahi titahi, i vavena o te toʻiki, ʻakoʻe ʻā o te tumu hakako. ʻAʻe tenei teʻao e teʻao hou no ʻoe, e koʻana ta ʻoe e patu ʻakoʻe ʻā e teʻao atu i titahi hoa o ʻoe te hana i tupu i ʻoto he papua hāmani, mei ta Hiroiti i teʻao mai nei. ʻAʻe koʻe, mea nui te tau teʻao e koʻana mai ia ʻoe. A oho te iʻi.